Ta micrófono. Mayal. Mayal. Marga, chal yich, mayal. Txajineq hemasanil, yet jun b'eqanil ti' hoq ji' b'ey jun miman elaw hoq ujoq, axka yin yib'antoq jun miman mulnajil hoq tx'oxlay ajoq b'ay heb' konob'. Yin b'ab'elal chi jaq' yuj wal Diosalil, axka yin skolwal heb' chi mulnaj jetoq yet ch'ilay eltoq nab'alej xol kaq'eq', axka ton b'ay Comunidad Lingüística Q'anjob'al, b'ay La Nueva, la radio de los éxitos, 104.9 San Pedro Soloma, Radio Top FM, La Todoterreno Santa Eulalia, axka k'apax b'ay página de La Nieta Jolom Konob' Santa Eulalia, b'ay profesor Walter Juárez Francisco, b'ay Radio Pancholón y b'ay Radio Cariñosa Santa Eulalia. Chi jaq' yuj wal Diosalil b'ay heb' yujtol a heb' lanan kolwaj ok heb' jetoq yet chi yi'on eltoq heb' jun miman elaw ti'. Yet xin, mak ton txel hoq i'on b'ey stxolilal jun mulnajil ti', pues, aton Margarita Toledo. Y yin b'ab'elal hoq jab'ej axka q'anej yet jayub'al yuj ix licenciada Sonia Raymundo. Buenas tardes, ex hemasanil. Chi jaq' skawil hek'ul, chi jaq' k'ax watx'k'ulal, mak ex lanan heyab'eni, mak ex lanan heyiloni, k'apax ko invitados especiales, watx'k'ulal k'al yet jetoq. Anan yin jun yal b'eqanil ti' hoq kotx'ox ayex jun teclado yib'an tzet chi yun kotz'ib'li yul koq'anej, k'al hoq tol xin chi kam heyab'en okoq, chi tit jichk'ulal yin kax che say k'ax ek'oq tzet hoq yun yaq'lay instalar yul he celular, axka hoq yun yal wetb'i, puch watx'ni k'apaxoq tol chi koq'ana' b'ay escuela ma b'aytal yet chon tz'ib'li k'al yul koq'anej, tol chi jochej tol komasanil chi kokuy k'ax kob'a kotz'ib'en yul q'anej yul celular tu', axka tu' k'axoq ay jun forma k'am chi k'aytoq koti'. Yuj wal Dios ayex, chi waq'an q'anej b'ay ix licenciada Margarita. Aton xin mayal jab'ej, axa yin skab' maqanil aton hoq jila' stx'oxb'anil jun mulnajil proyecto Tz'ib'ma, aton doctor B'alam Mateo Toledo, a' hoq q'anjab' ayon yet jun b'eqanil ti'. Txajineq hemasanil, mak ex el chon heyab'ej, mak ex el chon heyila', ma b'aytal ayex ek'oq, b'ay yamta xin ayex ek' yul konob' Q'anjob'al, ma b'ay junoqxa konob' b'ay yok ti', ma b'aytal chex ab'ixalwi, watx'k'ulal k'al chex jayi yet jun b'eqanil ti' hoq jal jab'oq yib'an jun proyecto Tz'ib'ma. Palta hoq wala' yul kastilla, yujtol ay anima lanan q'anleni tzet modoal ma tzet txolilal chi yun yek'toq jun mulnajil ti', ma yun chi yun yok junoqxa mulnajil yib'an juntzanoqxa q'anej chi allay yul kokonob' b'ay Guatemala ma b'ay junoqxa konob' b'ay México, yuj lenguas mayas, yuj tu' xan a yet jun b'eqan ti' hoq wala' yul kastilla, yujtol chi yochej heb' chi yab' okoq tzet txolilal ma tzet chi yun kojatnen ajoq jun mulnajil ti'. Muy buenas tardes a todos. Voy a hacer una breve presentación del proyecto Tz'ib'ma. Lo hago en español porque hay otras personas que están interesados en saber cuál es el proceso que se ha llevado y que también estarían interesados en crear teclados para otras lenguas mayas que no están contemplados en este momento. Bueno, primero quisiera comenzar con un poco del contexto del proyecto, que es las lenguas mayas, pues, en las redes sociales. En primer lugar, quisiera decir que en pleno siglo XXI estamos con la situación de que todavía nos da un poquito de alegría, nos ponemos contentos cuando vemos unas cuantas palabras en nuestras lenguas escritos en redes sociales, en Facebook o en Twitter, o cuando vemos un audio en q'anjob'al, cuando realmente esta situación ya no debería de ser de esta manera, debería de ser algo más natural, algo más normal, algo que es parte ya de la vida, pero la situación es que no es así. Bueno, esto sucede por varias razones y hay varios contextos o varias razones por las que sucede esta situación. Bueno, voy a mencionar dos de esas razones. Uno es que muchos de nosotros a veces no podemos leer y escribir en nuestra lengua y eso nos detiene el hecho de poder usar las redes sociales o escribir un mensaje, por ejemplo, en q'anjob'al o en otra lengua maya o en cualquier otra lengua indígena. La otra razón que también, pues, previene muchas veces es que la tecnología no se adapta a nuestras lenguas. Por ejemplo, cuando escribimos una palabra en una lengua maya, tiene una glotal, tenemos que seguir tres, cuatro pasos para sacar la glotal. Y eso, pues, consume tiempo. Luego, a veces escribimos una palabra en q'anjob'al, y todos creo que hemos tenido alguna experiencia de esta naturaleza, o en otra lengua. Escribimos y el teclado del español nos cambia la palabra. Entonces, escribir realmente usando el celular resulta un poco complicado. Primero, pues nos exponemos a las críticas porque, pues, si no escribimos bien, la gente nos va a criticar. Y por otro lado, es que también la tecnología no nos ayuda, no responde a esta situación, ¿no? Y luego nos damos cuenta también, pues, por ejemplo, en estos tiempos, durante el tiempo del COVID, pues nos damos cuenta que nos hemos confinado muchísimo en nuestras casas y queremos comunicarnos con las personas, con los familiares, con los amigos, y pues estamos cada vez usando más el celular para comunicarnos, pero otra vez nos falta la herramienta necesaria para poderlo hacer. Entonces, bueno, esto. Y una de las cuestiones, pues es una razón que, pues, por qué surge un poquito el proyecto Tz'ib'ma, pero también nos dimos cuenta en un proyecto que estamos desarrollando con los aguacatecos. Estamos promoviendo la lectoescritura del idioma en las redes sociales, pero, y le decimos a la gente, escriban, comuníquense por medio del celular, pongan las cosas en las redes sociales, pero resulta que nos dimos cuenta que hacía falta una herramienta, hacía falta una herramienta para hacerlo. Entonces esto también, pues, motiva el proyecto y, pues, nos llevó a pensar que sí necesitábamos un teclado, una herramienta para escribir en celulares. Bueno, los teclados digitales, ¿en qué consisten? Pues estos teclados básicamente son teclados que les llamamos teclados digitales fonémicos. ¿Por qué? Porque representan todas las letras o los fonemas que existen en las lenguas que estamos trabajando. O sea, no son teclados para deletrear. ¿Y qué quiere decir eso? Que, por ejemplo, en español, si escribimos una cha, por ejemplo, como, no sé, pecho, para escribir pecho necesitamos escribir C y H. Y eso estamos deletreando. Pero en estos casos de los teclados, como van a ver en un rato, pues esos teclados lo que hacen es que dentro del teclado se presenta, por ejemplo, la cha. O sea, representan el símbolo cha y eso es una letra y aparece en el teclado. Es una de las rasgos que tiene. Otro de los rasgos de estos teclados es que toman una perspectiva maya. ¿Qué quiere decir eso? Es que todos los símbolos o las letras, las grafías que son comunes a todas las lenguas mayas, se tratan de ubicar exactamente en el mismo lugar y en el mismo espacio, y luego se ubican las letras que son especiales para cada una de las lenguas que se está trabajando. En este sentido, es un poquito parecido a lo que se hizo con el alfabeto unificado de las lenguas mayas en 1990, más o menos. Bueno, otro de los rasgos que tienen todos los teclados es que tienen un léxico. ¿Qué quiere decir eso? La idea es que al momento de escribir, estoy escribiendo una palabra, entonces el celular debe empezar a predecir un poco cuál es mi palabra, entonces que me dé ciertas opciones para, pues, para escoger cuál palabra estoy tratando de escribir, y eso es lo que algunos llaman valor predictivo, ¿no? Bueno, otro de los rasgos que tienen todos los teclados es que todavía incluyen algunas letras del español, pero estos no gozan de estatus primario en el teclado. O sea, no es lo primero que vamos a encontrar, no es lo que aparece primero. Entonces, más o menos, esos son algunos de los rasgos de todos estos teclados. Y para esta etapa del proyecto, hemos creado cuatro teclados con el proyecto Tz'ib'ma, cuatro teclados para cuatro lenguas mayas. Y el primero que se entregó ya es el aguacateco, también se entregó el mam y el kaqchikel, y pues hoy vamos a entregar el teclado Q'anjob'al. Bueno, ¿cómo se ha trabajado en cuanto a la creación de los teclados? El proyecto Tz'ib'ma es parte de lo que yo denomino revitalización lingüística con perspectiva comunitaria. ¿Qué quiere decir eso? Es que los teclados responden, en primer lugar, a ideas de la gente o de nosotros mismos para proponer soluciones a problemas que estamos enfrentando en ese sentido. Y otro es que los teclados no vienen, pues, no estamos ejecutando ideas de instituciones, del gobierno, de alguna otra persona, sino que estamos tratando de implementar ideas que surgen a partir de nuestras experiencias de trabajo con las lenguas mayas. Y también la otra característica que tienen en el sentido de que toman una perspectiva comunitaria es que cada teclado se trabaja con un grupo de colaboradores en términos de su tiempo y en términos de dinero. O sea, no tienen financiamiento de ningún lado, sino más bien trabajamos con el apoyo de personas que quieran colaborar con nosotros. Entonces, pues, en este grupo, en estos equipos de trabajo, pues, incluyen hablantes, lingüistas y personas que estén interesados en apoyarnos. Y el día de hoy, pues, el teclado que vamos a entregar, en el equipo Q'anjob'al, aquí voy a presentar, no sé si ven mi... ¿ven mi pantalla? Se ve la pantalla. Gracias. Gracias. Entonces, el equipo Q'anjob'al que ha trabajado en este teclado que vamos a presentar hoy, pues estoy yo, está Pedro Mateo Pedro o Lwin, que es de la Universidad de Toronto en Canadá. También está trabajando Saqch'en Ruperto Montejo Esteban. Hemos trabajado con Marco Antonio Mateo, Margarita Clemencia Toledo Sebastián, de la Escuela Oficial Urbana Mixta de Jornada Vespertina de Santa Eulalia. También estamos trabajando con Sonia Salomé Raimundo González. También nos está apoyando Corinta Maldonado, de la Universidad de Illinois. Y el programador o el desarrollador es Maximiliano Pombo Stugelmayer. Y pues a este equipo, muchísimas gracias, pues han hecho un gran trabajo, una labor pues que ha sido importantísimo para llevar a cabo este proyecto y pues, y el resultado del trabajo de este equipo, pues es lo que vamos a entregar hoy. Gracias. Yujwal Dios komasanil. Ab' xin yin kaytu chi yun jab'oni, y axa nani yin yox maq'an hoq jab' paxoq axka stx'oxb'anil jun teclado Q'anjob'al yul ch'en celular. Maktxel ton q'anoq, pues, aton ko doctor Luin Matin, chi kan koq'anej b'ay. Luin, k'am chach jab'e. K'am chi jab'anoq, Luin. Mayal ajul jun yechelej tu', masanta k'am chi jab'anoq. Che ab' nani? Ha'. Che ab' tzet chwala'. Al Luin, ala'. K'am chach jab', Luin. K'am chach jab'e. Che ab' nani? Nani, ha'. Che aq' mimank'ulal. Lanan tx'emon b'a teclado ti' ayin, che aq' mimank'ulal. Nani, yamta chi oj yab'eni, che aq' mimank'ulal, cha jun skawil hek'ul. Kax tol woch chin q'anjab' xin janik'oq yib'an tzet yaq'on tz'ib' yul koq'anjob'al ti' yin ch'en chi jal awteb'al ti' ma celular kon chi yul kastilla. Tix ton yili jun teclado ti' la, kax tol wochwan hin q'anjab' janik'oq yib'an. Juntzan yechel tz'ib' ayok yin ti' la, k'am tzet lanan kok'exontoq ma lanan jetnontoq, xut jalon xin. Tol ayok yin txolilal axka k'al yalon yatutal yet kuyoj yib'an koq'anej, ha', kax tol aton b'ay yin jun teclado ti' a tu' ayoktoq. Yamta chi koq'anlej, ma mayal naq B'alam janik' ma janik', xut jalon xin, tzet max yun kawxi ma tzetal yili, yaq' tuton xkowaj naq mochal kob'a yin kax tol xeyab' mak xb'i naq, xut jalon xin, tak xomul ok yin, xut jalon xin, kax tol juntzan ay xiwil juntzan q'anej xkoq'ana' axka tu', chi kuy naq b'a jun teclado ti' kon chi, tak chi yilon tzet ch'yun tz'ib'lay koq'anej tu', xhi jalon xin. Ta chi yil juntzan q'anej ayoktoq yul juntzan setek, setan yaji la, xhi jalon xin, juntzan kaq yin ti' la, chi yila' ay juntzan q'anej, juntzan chi jal yul kastilla pronombres kon chi, ha' yet jol ayin, ayach, ayon, xew tu' ay k'apax juntzanxa q'anej b'ay yet chi jalon, ata k'ala' b'aytal ayok junoq tzetaq yetal, skawil junoqxa tzetaq yel, xhi jalon xin, por ejemplo, chi jalon yalan, alan, jalan, ma heyalan, ha', aton juntzan chi yiq pax yul kastilla sustantivos relacionales kon chi, ma k'apax juntzan tzetal ch'uj, xut jalon xin, tzetal ch'uji, chon wayi, chon b'eyi, chon lowi, masanil juntzan, ay juntzan q'anej axka tu' ayoktoq yul sq'anejal jun tz'ib' yul ch'en awteb'al ti'. Yamita ke yala', ta k'al yil chi yal heb' ix cha', teqan tok'al chi naj heb' ix, teqan tok'al ch'ok q'anejal, k'amaq, xhut jalon xin, ti'. Ta man yeloq maj mi xjawtoq, xhut jalon xin. Kax tol woch tol chin tx'ox ayex tzet yuxan tol lanan jal yin tol jun ti' tx'oq yili, kax tol man tilnej, xhut jalon xin, castilla oq ma junoqxa q'anej ayok yin, tol q'anjob'al kaytu' yaq'on yili, xhut jalon xin. Ta che yil xin, ay yul koq'anej, ay juntzan, ay b'ay kab' yechelej chi koq'ana', axka juntzan che yil yul juntzan te kaq yin ti' la, jun chi jalon tza, ma txa, ma xa, kab'. Kax tol yet hoq kotz'ib'on juntzan yechelej ti', junelxa ch'an jun tecla hoq kotena', ax yajol tu'. Xan pax tatol chi koq'an jun yet castilla, yowal tol hoq kopitz' jun T, xew tu' jun Z, kayti' k'amaqxa, a jun tu' swatx'ilal janik'oq jun, xhut jalon, yet chi koq'anon jun teclado ti' yet chi kotz'ib'on koq'anej. Junxa, yet chon tz'ib'li, ma yet chon q'anjab'i, ay juntzan te nuq'ej ti' ch'allay tol consonante yetoq cierre glotal, xhi, axka jun chi jal jun b'a, chi jalon b'ax, ma b'ix, ma nab'. Jun ti' la ta chi yila', ayxa ay yetoq glotal, xhut jalon xin, jun b'a ti' la. Ha'. Palta yamteq yal, pero tzet yuxan pax k'am ay jun T yetoq glotal. Ha', palta ta chi kojay T yetoq glotal kayti', b'ayteq toj jiteq T chi kona', axa mi kok'ay tu' la, jun T, yowal koq'an tx'oqlil, kax koq'anon k'apax tx'oqlil jun t'a, ha'. Tix yaq'on janik'oq tzet yuxan tol xala' tol k'exan ya'oni, kax tol yel tol jun teclado ti' yet koq'an yet q'anjob'al, xhut jalon xin. Yamtaq che na' k'apaxoq, yamtaq ay juntzan, tzet jut koq'anlon pax juntzan mimeqal ma juntzan yalixhal tz'ib' tu', xhut jalon xin, ma yechel tz'ib', yaj tixton ti' la, xhut jalon xin la, jojtaq xa, xhut jalon xin, que ay jun yet kotenay jun yaxin ti' la, aton b'aytoq tx'oxlajoq juntzan mimeqal tz'ib' tu', xhut jalon xin, ma juntzan mayúscula kon chi yul castilla. Kax tol ta chi yila' juntzan, ta chi jil juntzan te chi jal te consonantes compuestas ti' la, mayal ajol asan ch'an jun T, ma asan ch'an jun C, ma asan ch'an jun X, ayok yin ta, xhut jalon xin, yin te mayúsculail, kax tol juntzanxa yet tzunan k'amxa, xhut jalon xin. Watx' ya'on, xhut jalon xin, ta kax toq yun castilla, xhut jalon xin, yowal tol ka pitz'ay jun mayúsculail jun T, xew tu' ax na ja toj pax yin minúscula, xam pax kayti', watx' xa, xhut jalon xin, sub' xa kotz'ib'oni. Yamtaq chi kona', ma yamtaq heyala', yamtaq hala', cha, palta tx'oq xa wal yil, ta wal kon q'aj yetoq, kon q'aj yok, ma ta jochwan chon tz'ib'li, k'ojan k'ul kon q'aj el, xhut jalon xin, yel toni tx'oq naj b'ay ay jujun yechel juntzan tz'ib' ti' ta chi jil teclado yet castilla, por ejemplo, tx'oq, palta jab'ab'il mi kon q'aj el yin, xhut jalon xin, ta jochwan hoq koq'ana'. Yamtaq jal k'apaxoq cha, palta k'am castilla yuj heb' naq cha, ma yal yetnej ta, k'am tzetal ch'etaxtoq. A jun jochwan tol komasanil, tol jochwan tol chi kokuy kob'a kotz'ib'li yin q'anjob'al yin juntzan ch'en ch'en ti' la. Ha? K'amaq, ayin ti' chi woch wal castilla k'al chi, k'am tzet chela', tz'ib'lay yul castilla, tzet jut kok'exoni. Pues ayon ti' toq ta tol man k'am chon jay okoq tol kokuy yet tzet chi jut koq'anon celular, jojtaq xal ch'en ti' la, talaj k'uxan ay jaywanoq man jojtaq, ch'uj naj tit b'ay jun xal, jun yechel mundo ti' la kon chi la, ha? B'ay jun ti' la, aton b'ay tu', at ke pitz'ay, xhut jalon xin, ha? Kopitz'ayoq, pero no siempre jipnaj kopitz'on janik'oq, ax tu' ch'ajol juntzanxa tzet q'anejal, tzet ti'al xhoch koq'an, xhut jalon, yam koq'an, xhoch koq'an castilla, ma junoqxa ti', xhut jalon xin, ax yajol tu' la, ax jek'naj tu', ma xhoch kon paxteq yin q'anjob'al, kosik' q'anjob'al, ax kotoj yin q'anjob'al yet jun teclado ti' la. Ay k'apax mayal naq b'alan b'ay, ay janik' yechel castilla, yechel tz'ib' castilla tu' ayay yin, kax tol ta ke yila' ay b'ay juntzan, cham, ay juntzan t'uj kixtaq ay naq yib'an juntzan, axka jun S, xol ch'ay juntzan t'ujan chal b'oq tol ay tzetal ay k'ub'an el b'ay tu' ma ay jun tzetal ay to yalan b'ay, xhut jalon xin. Kax tol, ta tol ka pitz'ayoq, tax tol ep ton ha pitz'on b'ian, epnaj ha pitz'on janik', q'ajol, axka ya'on jun K la, q'aj ton ul K tu', k'al jun G yul español, xhut jalon xin. K'uj k'apax yaloni tol ay tzet jun k'ub'an eloq b'ay jun T, aton jun D yul castilla, ma jun b'ay jun P, aton k'apax k'ub'an eloq jun F. Palta mayal jal ma'i, ta tol ochwan wal tol ka chi kuy yin, ha kuyon ha b'a yin ha tz'ib' yin q'anjob'al ka q'anon jun teclado ti', watx' ta tol tz'ach koq'an xin, ta amaq xin watx' xam tol chon ek'toq yin castilla, kon chi ta xin, palta xin nab'alej ton jun ti'. Cha palta tom wal teqan man tz'aqanoq yuj heb' naq, kon chi naji, k'amaq, tz'aqan ta jalon xin, ta ay juntzan chi yiq, juntzanxa yechelej yet ch'ok tz'ib', xhut jalon xin la, juntzan yet chi jalon yul castilla puntos, signos de puntuación, tixton ti' la kax tol ta ha pitz'on ay jun t'ujan ti' la, ma jun punto ti', tix juntzanxa q'ajol, latz'naj yet ka ten ay jun tu' la. Tixton wal xin, janik' nab'alej yin yet tzet chun q'anlay jun teclado yul koq'anjob'al ti', yuj wal Dios ayex. Yet xin ab'i mayal jab' paxoq axka tx'oxb'anil jun teclado ti'. Nani hoq jab' k'apaxoq axka jab'oq nab'al heb' koyajawil, ¿verdad? Yujtol ay heb' mayal iloni, hoq jab'ej tzet pax yetal chi yal heb' yib'an, nab'al heb' yib'an tzetb'il yili max yil heb', y yin b'ab'elal aton hoq q'anjab'oq axka mextol Juan Carlos Morales, aton kocoordinador distrital municipal yet kuyoj b'ay yul Jolom Konob'. Entonces, licenciado Juan Carlos, chi kankan koq'anej ayach kax chalon pax hanab'al yib'an. B'ab'elal jun skawil hek'ul hemasanil, la, yil skab', pues puch wal chi tzaloj hin pixan hin nab'al, wej kax ek' heyetoq, wiloni jun miman mulnajil mayal kawxi el yuj jun mochan anima, mayal jab' sb'i may, axka ib'il ok yuj B'alam, yuj Luin, yuj Margarita, yuj Marco Antonio, Toña, y jaywanoqxa mak mayal mulnaj ok yin, pues axka chi jal yul castilla, pues, felicitaciones, ¿verdad? Porque tol k'am junoqxa mochan anima chi yaq' stiempo yi'on kax aj wan, axka smayil koq'anjob'al, axka tzet chi yun ji'on b'eyoq, ka k'am chi k'ay el jun koq'anjob'al ti' la. Yuj wal Dios ayex xin, yujtol chi yaq' kax ok yin hek'ul ya'on ok yip koq'anjob'al. Yet max k'oli wilon jun herramienta ti', jun aplicación ti', wila' tol, este, manxa swatx'ilaloq, axka xu jab' yalon Luin, este, ayon yet chon tz'ib'li, chi joche chon tz'ib'li yul koq'anjob'al, jalontoq junjun ab'ix ayon, puch wal k'am ch'el apnoq, como k'amxa chi je' kotz'ib'li yul q'anjob'al, mejor chi jalxatoq yul castilla. Entonces, yuj tu' xan ka k'amxa wal ch'ok yip koq'anjob'al, ¿verdad? Ta pax nani heb' ach'ej, q'opoj ma komasanil chi uj koq'anon jun aplicación ti', jun teclado ti' la, y k'apax jaywa jab'oqxa q'anej, axka jun xpetoj jilon yet may, chon skolo' tzetoq yun kotz'ib'eni. Kaytu' watx' tatol hoq kotz'ib'loq k'al yul koq'anjob'al, lanan ton jan ok yip jun koq'anjob'al ti', ya que lo que chi joche xin tol k'am chi k'ayeloq, sino tol chi ch'ib'i, tol ch'ok yip, ka chi q'anlay k'al junjun k'u. A jun tu' max wil yib'an que tol ayman jun ch'an b'ej chon k'oli, xk'oli hin tz'ib'li jan ek' yul q'anjob'al, y wa'ontoq mensaje yul koq'anjob'al, ka chi wiloni xa swatx'ilaloq. Entonces, yuj tu' xan ka lo único xin es que ayman mi mak hoq sayon yila', axka xa yal yet jun b'ej, xa yala', tol k'am, man hoq kokuy anima tzet hoq yun sq'anon celular, porque ach'ej, heb' q'opoj yet jun tiempoal ti' la, más yojtaq xa sq'anon jib'an, jun ch'an b'ej hoq mi yaq' instalar heb'. La, nani es que tol chi kopojen mi eloq, ma tol hoq pojlay eloq, ma ay tzet yun sq'anlayi, axka ayon te tol axka b'ay Ministerio de Educación, pues chi uj jalon k'ax b'ay maxhtol, axka b'ay heb' unin, b'ay heb' ach'ej, b'ay heb' q'opoj, que chi uj sq'anon heb', ¿verdad? Kaytu' watx' hoq ok k'ax yip tzet yun kotz'ib'li, axka xu yal B'alam yet may, tol ayon chi joche chon tz'ib'li yul koq'anjob'al, palta xin k'am, man jojtaqoq, chon ilwi un k'al kotz'ib'li yul koq'anjob'al, axka chi yal heb' cham yul sti' moso, analfabeto on yul koq'anjob'al, mimantaq on, k'am chi uj juj. Pero axka yetoq jun ch'en, axka ti' xin jun aplicación ti' la, ayman hoq uj kotz'ib'li, hoq uj jojtaqnen más, y kaytu' yun kokuyon k'apax kob'a, kaytu' k'ax chi yun yetoq janoqxa tx'an un, kay chi uj jilon ajoq, axka ayon b'ay escuela, hoq uj jan ok yip, ay xoq heyala', ta ay junoq capacitación, ma ay junoq video tutorial, tzet hoq yun sq'anlayi, che yal jab'e', ka hoq uj kopojon el xol heb' maxhtol, xol heb' unin, xol heb' ach'ej, xol heb' q'opoj, axka b'ay Jolom Konob', o k'ax b'ay koestudiante b'ay universidad. Yuj wal Dios ayex, a ton jun tu' chi wal axka hin ti', como representante yet heb' maxhtol yul konob', Jolom Konob', yuj wal Dios, entonces, a ton jab' hin q'anej tu' chi wal yib'an, y siempre k'am chi woche chin kan yetoq, sí. La verdad, chi wa' admirar k'al hemulnajil, axka B'alam k'al Luin chi yala', aq'walil ma yet k'u, yal k'al jantaq hora lanan yaq'on pensar yin sproyecto, y hasta que lub'oq mitx'chaj yuj, así que ojalá que ch'ok k'al yip jun komulnajil ti' heyetoq. Yuj wal Dios ayex. Ya xin, yuj wal Dios, axka b'ay mexhtol Juan Carlos. Nani jab' k'apaxoq tzet chi yal ix mexhtol Sabina López, a ton ix asesora técnica pedagógica b'ay konob' Tz'uluma'. Entonces, mexhtol Sabina, chi kan pax kan q'anej ayach. Skawil hek'ul hemasanil, jantaq ex ayek' yin jun waj mulnajil ti', yujtol jojtaq, a jun ti' waj mulnajil, mayal yal Juan Carlos. Skawil hek'ul hemasanil, watx'ilal k'apax b'ay henab'al, hejelanil, yetoq mulnajil che jatne yetoq koq'anjob'al, yul smaqb'ej masanil jun smaqanil kokonob' Chinajul. Jojtaq, mimantaq heb' jet animahil chon q'anjab'i k'apax yetoq jun koq'anej ti'. Yowalil xin tol heb' unin, heb' yalixhtaq unin, heb' ach'ej, heb' q'opoj lanan ay sch'ib'teq, jojtaq, ay mimantaq heb' k'amxa ch'uj sq'anjab' yul koq'anjob'al. Yet chi smitx'on heb' junoq celular, kon chi yul sti' heb' moso, jun alb'al ab'ix, jun b'ay chi jaq' koq'anjab' yetoq junoqxa jet animahil. Chi jila', asan yin sti' heb' moso ay ch'uj kotz'ib'li, ma chi uj k'apax konachaj elapnoq juj junoq k'ex tz'ib', palta yetoq jun mulnajil max jatax el heyuj ti', ay k'apax jab'oq swatx'ilal hoq yi' apnoq, man asanoq ayon, b'ay masanil heb' yalixh unin lanan sch'ib'teq, k'apax b'ay heb' mamej txutxej. Jojtaq axka yet jan sk'ualilal ti', smodob'alil kuyoj lanan ay yilay b'ey b'ay yul smaqb'ej kokonob' Xe'q'a' masanil, puch wal jojtaq, a b'ay te' na lanan yilay b'eyoq, maktxel heb' akaw lanan yi'on k'apax txolilal smulnajil yetoq yuninal, a ton heb' mamej txutxej, a ton tu' xun hoq yil k'apax teq heb' tzetb'il txolilal chi uj kotz'ib'li yul koq'anjob'al. Yuxan xwal yet may, man asanoq on, man asanoq heb' maxhtol, man asanoq heb' yajawil kuyuj, man asanoq heb' unin, heb' kuywom, hoq apnoq tak'al jun jelanilej ti', jun kuyuj ti' b'ay heb' mamej txutxej. Wojtaq, ay mimantaq heb' hoq tzaloj aj yetoq jun tz'ib' lanan ay stx'oxlay ayon ti'. Axka yet ewi, max achaj, max poqlay el ayin jun maqan mulnajil ti' yuj licenciada Sonia, kaw chi wiloni tol manxa swatx'ilal hoq yili. Ay kab' oxeb' q'anej max jaq' compartir, max konab'alne', max kopoq kan el yetoq k'apax licenciado Juan Carlos. Pues realmente jojtaq tol ay mimantaq q'anej ya kotz'ib'eni, palta yin jun maqan tz'ib' ti' aymanil chi uj kotz'ib'li yetoq. Jochwan xin, teqan mayal jab' yallay yuj syajawil kuyuj b'ay Jolom Konob', ayon ek'oq kowaj mulnaj k'apax heyetoq, yuj wal Dios yuj jun maqan jelanilej che poj el konan koxol, jojtaq ay miman heb' k'apax lanan ay yechwaneni, hoq jaq' k'apax kob'eqanilal, hoq jaq' kob'eqanil, ja'on b'ay heb', jalon b'ay heb', ja'on ok snab'al heb', juqten kob'a kowaj mulnaj yetoq jun q'anej tol mimantaq el lanan ja'on kantoq yin k'ayb'alk'ulalil. Yuj wal Dios ayex hemasanil, skawil hek'ul. Yuj wal Dios, mextol Sabina, yuj wal Dios yuj hanab'al, cha' pax b'ay heb' jet konob', yujtol miman heb' lanan kon syab'eni, ¿verdad? Hoq jab' k'apaxoq axka q'anej naq licenciado Juan Salvador González Toledo, aton naq presidente yet Comunidad Lingüística Q'anjob'al, chi kankan q'anej ayach xin, Juan Salvador. Yuj wal cham Dios. Yin sb'ab'ilal, chi ex mamin wuxhtaq, ex chikay wanab', k'al masanil heb' lanan kon yiloni, ma lanan yab'xel wi yib'antoq jun mimeq elaw lanan yi'on sb'a ti', che wa' skawil hek'ul, kax txajineq, txajineqteq k'apaxoq. Yin sb'ab'elal, aq'oj spixan satkan, spixan sat tx'otx', chi aq'on k'apax hekawil, k'al masanil spixan henab'al hejelanil, maktaq txel max mulnaj yin jun mulnajil ti', jun teclado ti', yujtol miman yelapnoq. Jun teclado Q'anjob'al, yin ch'en awteb'al, yet axka tu' chi je' kotz'ib'en koti', ma chi je' kotz'ib'litoq yul koti', jun ti' man komon mulnajiloq, jun mulnajil ti' miman yelapnoq. Xol masanil, jun komulnajil chi kojatnej ti', ma wal axka yin sb'i smaqb'ejal ma skonob' sti'ejal Q'anjob'al, o Comunidad Lingüística Q'anjob'al, k'al k'ulb'il yol twitz paxil, Academia de las Lenguas Mayas de Guatemala, jun mulnajil lanan yel yich, yul jun 2022 ti', jun ab'il ti', lanan k'apax yel yich Decenio Internacional de las Lenguas Indígenas. Chi yal elapnoq xin tol jojtaq heyetoq wal yin sik'lib'il tol heb' jichmam miman juntzan jelanilej max kankan k'apax ayon yuj heb', miman yelapnoq masanil juntzan nab'alej, juntzan chi q'anej max kan ayon ti'. Masanta k'al yul jun kotiempoal ti', koti' Q'anjob'al lananxa yayteq yajan, ay b'ay ijan k'amxa chi koq'ana', ma xol kona, kaytu' k'apax yili xol yul hin na b'ay kajan hin, chi jil heyetoq yet chi el yich kuywi, ma kokuywi komasanil, lanan jilon nani yet payxa tiempo chi k'ub'elay el heb' unin yet axka tu' k'am chi toj heb' b'ay snahil kuyoj, xhi. Kaytu' yab'ixal max aq'lay ayon, yuj xan ikis to ek' jun koq'anej ti', masanta k'al yul jun kotiempoal tinani', masanil heb' yal ach'ej, ma heb' q'opoj, heb' ach'ej, lanan jiloni tol lanan k'ayil koti' ti' yuj heb', chi k'ixwi heb' yalon koti'. ¿Tzet yuj xan chi k'ixwi heb'? Yujtol b'uchb'il el masanil tzet yetal chi je' kojatneni yet chi yi'on yip koti' Q'anjob'al yul kosmaqb'ej, kokonob', b'aytal max on tz'unlay kanoq, b'aytal max on txutxwi b'ay jun lob'al ub'al b'aytal ayon ek' ti'. Masanta k'al yul jun kotiempoal ti' xin, lanan k'apax jiloni tol lanan yi'on yip, lanan yi'on yip konab'al, lanan yi'on yip kopixan, yuj xan tol ay juntzan ak' mulnajil lanan tx'oxlay jil tinani'. Junjun mulnajil man sub'ojoq watx'ji. Yuj xan tol chi ja' wal skawil hek'ul, mak hex txel xex mulnaj ok yin jun mulnajil ti'. Yujtol aton juntzan mulnajil ti' chi tx'ox aj sb'a yet axka tu' chi yi' yip koti'. Ayxa lajoneb' skawinaq mulnaj jun kocomunidad lingüística Q'anjob'al. Masanta k'al chi jila', k'amto junoq mulnajil tol miman yelapnoq yet chi ya'on ok yip koti'. Masanta k'al koxol lanan jiloni tol lanan yi'on yip juntzan mulnajil ti', ma wal axka jun teclado lanan tx'oxlay jil tinani'. Max hin tz'ib'li yetoq yet tax kab'ji yet x'aq'lay ayin, mitx'chaj hin q'anoni, y sub'oj koq'anoni, ay mak on txel ma wal axka heb' ach'ej, heb' q'opoj, lanan jilon nani tol toxa chi matz'lab'i ok sq'ab' heb' yin teléfono ma yin junoq, yin ch'en celular, ch'en awteb'al ti'. Y chi jil k'apaxoq tol amank'wan chi kuychaj yuj heb'. Jun ay b'ay tol yul junoqxa ti', man asanoq yul kastilla, ay b'ay yul inglés, ato wal koq'anej man hoq je' mitx'on heb', amank'wan k'al ta', tilnej mi ayon, mak on txel ta' tol ayxa jab'oq koq'inal, puch wal kawtaq mi wal yok koq'ab' yin, masanta k'al heb' ach'ej, amank'wan. Chi yal elapnoq xin tol a jun k'aynaq k'ulalil b'ay lan max aq'lay kan koq'anej, koti', yul jun tiempoal b'ay chon b'eyteq ti', lanan k'apax ja'on ok yip ayon ti', kaytontu' chi yal elapnoq jun waj mulnajil, jun waj nab'alej, jun waj pixanej yin masanil tzet yetal chi kojatnej ma wal axka jun koq'anej, jun koti' Q'anjob'al ti', yujtol kaytontu' yun ja'on ok yip. Junxa k'apax chi wala', yet yin jun 10 ab'il lanan yayok kosataq ti', miman, miman yelapnoq. Y jun tzet yetal lanan el tx'oxon jil ti', chon yiptzej k'apaxoq yet axka tu' chi kokuyon aj kojatnen jet, ayxa heb' ach'ej, ayxa heb' yal ach'ej, ay heb' q'opoj, ay heb' icham winaq k'apaxoq, heb' ixnam ix, ayxa heb' lanan k'apax kuyon aj jun ti', masanta k'al jun mitx'q'ab'ej lanan yaq'lay ayon ti', aton jun ti' mitx'q'ab'ej yet chi sub'ojxa ch'yun pax q'anlay koti', tz'ib'elay koti', yul masanil ch'en b'ay chi pojlay el koq'anej, chi pojlay el jechel, chi pojlay el k'exk'ex mulnajil. Yuj wal Dios ayex xin, yujtol jun mulnajil ti' miman yelapnoq, yuj wal Dios k'apaxoq, yujtol chon yawtej ok xol, yujtol miman yelapnoq, axka smulnajil Academia de las Lenguas Mayas de Guatemala, ay b'ay ch'ajapnoq yilontoq masanil mulnajil, ay b'ay xin, k'am, masanta k'al juntzan mulnajil ti', kowaj mulnajilaq komasanil, man asanoq yin heb' maktxel ch'a'on yajawil, ajoq tukan, hoq kon oklej tukan jin, yujtol ay mi b'ay hoq nachaj el juj, y ay mi b'ay man hoq nachaj eloq, yujtol masanil heb' chi mulnaj ok yin yaq'on yajawilal man asanoq b'ayta' ko academia, axka b'ay ch'illaytoq kokawil, b'ay Ministerio de Salud Pública, b'ay snahil kuyoj, ti' chi jila' yetoq, yin jun más xa 500al ab'il ti', yet max jay ok heb' cham kaqchen winaq koxol, tok wal ato k'al ta' jet ti' yal yet xol masanil tzet chi watx'ji, ma yin kuyoj, ay b'ay ch'allayi, yowalil chi kuylay heb' unin yin kuyoj yin kab' ti'ejal kon chi, masanta asan ch'an yin mi primero, yin b'ab'el ab'il, yin skab' ab'il, yox ab'il, axa yin skan ab'il, so' ab'il, waq ab'il, ma yet chi tojkan yin básico, diversificado, ma b'ay universidad, tok ay tu' yelapnoq koti', k'amxa ch'allayi, hasta tol chi b'uchlayi, jochk'al tol k'am chi je' k'apax ja'on kuyoj yul koti', axka ch'un yaq'lay kuyoj yul sti' heb' cham chino, ma heb' cham inglés ti', ma heb' cham ruso, ma junoqxa ti'ejal b'ay tx'oq ti'ejal chi q'anlayi, yet chi ok nab'alej, yet chin yip nab'alej, yet chi ok kuyoj. A jun ti' yowalil chi ji' k'apax el yin konab'al, axka chi yal heb' yul kastilla, yowalil chi jaq' descolonizar konab'al xhi heb', a jun descolonizar tu' a ta juntzan icham nab'alej, yet max kon b'uchlay eloq, ma yet max kon aq'lay kan yalan masanil juntzan kawxinaqil b'ay on ek' ti', b'ay kokonob', aton juntzan ti' yowalil chi kob'uch k'apax el yin konab'al, axka ch'un b'uchlay el jet ti' ch'un kob'uchon eloq, yet axka tu' chi ji'on aj kan masanil yip koti', yip konab'al, yip kopixan, k'apax yip masanil sb'eyb'al heb' komam jichmam max kotx'ox kan ayon k'al juntzan nab'alej tol manto jojtaqoq, masanta k'al k'ojank'ulal mi kon apnoq ok yin kuychaj k'apax eloq, axka jun ak' nab'alej, jun ak' mulnajil, jun ak' mitx'q'ab'ej lanan hesa'on ayon ti'. Yin sb'i masanil skonob'al sti'ejal koq'anjob'al, ayach Balam, xey ab'inaj maktaq txel jatnen jun ti', b'ay Luin, b'ay Marco, b'ay Margarita, k'al b'ay Sonia, b'ay naq Saqch'en, k'al masanil b'ay juntzanxa tx'oq aj konob'al, yujwal Dios ayex. Aqab' heb' komam jichmam ti', aqab' xal kotxutx, xal heb' cham komam jichmam, ch'a'on hekawil, ch'a'on hejelanil, y ch'a'on k'apax yip henab'al, yujwal Dios ayex. Ye xin, yujwal Dios, yujwal Dios, cham. Koq'anlej pax nani, tzet pax hoq titoq, bueno. Ja'eq lista koch'en tu' xin, ji'eq ajteq kocelular tu', b'aytal k'ub'an ajoq, b'aytal ayil ch'en, yujtol a wal nani xin xhi, aton wal tita', axka stx'oxb'anil yaq'lay oktoq jun teclado q'anjob'al yul ch'en celular. Ab'i, ji'eq ajteq xin chi ja' hetiempo. Y maktxel ton q'aq'on jun ti' ayon, pues, aton licenciado Marco Antonio, chi kankan b'ay xin, chi kan q'anej b'ay, pues, jun ti' tol ja' ok yip komasanil. Chi kan q'anej ayach, Marco Antonio. Yujwal Dios, licenciada Margarita, skawil kok'ul komasanil. Axka max q'anej licenciado Juan Carlos Maíz, max yut ji'on jun mitx'q'ab'ej ti', a yin jun koyal video hoq kotx'ox yet jun txolanil, a tu' b'ay tu' chi ajel jun kolink, palta k'apax hoq je' kopojon ek' ayex axka jun enlace ti', axka b'ay licenciado Juan Carlos, ma k'ax b'ay licenciada Sabina, je' ja'ontoq jun enlace, axka tu' che pojon el xol heb' mexhtol, yetoq hoq yaq'on descargar heb', kax yaq'on instalar heb' jun koteclado q'anjob'al ti' yulaq ch'en celular, ma yulaq ch'en tableta, yujtol kawal sub'oj, sub'oj ti' ch'un ja'on instalar, a naq Luin, a naq aq'on watx'k'ulal ayon, kax hoq tx'oxlay jun yal video ti', kax wal tol 2 minutos y ay janik'oq segundosal yet, kax jiloni tzet jun yaq'on instalar jun mitx'q'ab'ej ti' la. Ta jaq xhi ay pax koduda, ma maktxel, che tz'ib'lejteq b'ay k'al jun mak on txel xon mon ok yetoq naq Balam, yujtol a naq max kon ijb'on ok yin, y ta je' jin ajteq kocelular nani, jilon tzet jun proceso ti' la, ja'on xa oktoq yul kocelular jun le. Yujwal Dios ayex, yujwal Dios ayex Luin, yujwal kolwal max ja tx'ox jun video ti' koxol, yujwal Dios. Skawil hek'ul hemasanil, hoq hin tx'ox ayex ti' yuj ja'on instalar. Skawil hek'ul hemasanil, hoq hin tx'ox ayex ti' yuj ja'on instalar teclado q'anjob'al yul kocelular. Kojaqeq aj konavegador kax kotz'ib'eneq aytoq lenguasmayas.com. Xew tu' hoq ajel latz'naj ayon axka juntzan q'anej ti' la: Tz'ib'ma, teclado digital para lenguas mayas. Xew tu' chi kon ek' ay más ta yalan aytoq, kosayon ajteq b'aytal ch'ajel koq'anjob'al, kax jaq'on descargar yib'an. Jaq'on aceptar. Xew tu' chi ayteq kala' ma ayteq nani kodescarga, y kojaq'on b'aytal chi yal abrir. Xew tu' hoq tx'oxaj ta yul sat kocelular b'aytal chi yala' instalar, ta yalan ayteq kacha. Kay ti la cha yila' b'ay tu' chi yala' instalar. Jaq'on instalar, ay b'ay ch'an chitoq jun jayeb'oq txolanil yetoq yaq'on instalar jun teclado ti' yul kocelular. Yet yaq'on instalar tu', kojaqon ajoq axka b'ay chi yal abrir. Ato kay ti' ko tena' kax q'ajeloq. Mayal ajeloq teclado q'anjob'al. Ko tenon ajtoq y q'ajeloq configurar teclado, ko tenon clic yib'an, ta q'ajel junxa pantalla ti la. Paso 1, paso 2, paso 1, habilitar teclado, yaq' clic yib'an. Xew tu' chi ajel q'anjob'al, ko ten yib'an kala', q'ajel aceptar, aceptar. Mayal ek'toq, después xkon elteq kala' b'aytal teclado virtual disponible, ko ten ek'teq. Cambiar teclado. Y ko tenon kay ti la, kax ko k'exon oktoq kala'. Mayal yaq'a' teclado habilitado y cambiar teclado. Xew tu' chon elteq, kax jilon kay ti la, axta b'ay acerca de. Y xmulnaj ok Eladio Mateo, y mak tu' xkolwaj ok yetoq. Axka tu' xjiloni, chi yun yaq'on instalar jun teclado q'anjob'al ti' yul ko celular. Ta chi jochej xjila', ta mayal yaq' instalar jun teclado ti', chi je' ko jaqon junoq ko aplicaciones ma yul ko celular, kax ko q'anoni. Ta chi yil jun hin grabación ti la, mayal yaq' instalar, ch'ajel masanil ko consonantes ma ko tz'ib' yet q'anjob'al, axka tu' chi je' ko q'anon jun ti la yul ko celular. Yuj wal Dios ayex, yuj xe yil jun yal video max hin kawxnej ek'. Kayton tu' xin jun ko yal video max ko kawxnej ajoq. Mata wal xin watx' xyun kan yin he nab'al kax max wal ti'. Ta xin ch'aj jan ko duda xin, ti' jaq' kax enviar jun enlace ti' ayex, mak ex ayok ti' jetoq kala', mak ex k'apax t'el yul redes sociales, axka YouTube ma Facebook, jaq' k'apax compartir jun enlace la, axka b'ay Comunidad Lingüística, yam xin je' k'ax yaq'on postear yin spágina, axka tu' je' jaq'on descargar jun mitx'q'ab'ej ti' la yujtol mayal heyala' tol sub'oj ko q'anoni, hasta wal ko q'anoni, hasta amon k'uanx ko tz'ib'en jalnek'oq q'anej yul ko ti', yujtol a jun tu' xjochwan ti' ch'ok yip. Yuj wal Dios ayex. Yet xin, ab'i mayal wal jileq, mayal jab'eq, axa pax tinani xin, pues, ayon k'alxa yet tol k'am chon eltoq, k'alxa yet k'apax jojtaq que ay maktxel lanan yab'oni, lanan yiloni, y hoq yochej q'anjab'oq, pero como yujtol maj pax je', yujtol xin hoq jaq' pax kan q'anej, yujtol jaq' yuj wal tyoxalil k'al slajub'al jun ko wajanil ti'. Entonces chi jaq' pax kanoq ko q'anej axka b'ay licenciado Saqch'en Montejo Esteban. Entonces chi kan ko q'anej b'ay xin y chi jab'eq tzet chi yal ayon. Yuj wal Dios ayex he masanil, txajinejteq. Jantaq ex max ex q'anjab' jun b'eqanil ti' jetoq, max he poj el he nab'al, watx' he q'anej xe yal ayon, yujtol jun mulnajil ti', axka yaloni tol watx' wal tol hoq kolwaj yin yok yip ko q'anej, ko ti', ko q'anjob'al, jantaq ex max on he yab'e b'ay laj najatlaq konob', masanil yul miman konob' q'anjob'al, masanil jantaq ex max ex kolwaj he yaq'on transmitir yul redes sociales, yul he radio, internet, yul YouTube, masanil, xe yejtoq he k'uloq he mulnaj jetoq, he kolwaj jetoq jun b'eqanil ti', yuj wal Dios ayex, yuj wal Dios ayach wuxhtaq B'alam, yujtol chon ha cheq pax ta ok yin jun mulnajil ti' la, xon ab'loq jetoq yin pax ka tu' kata' chi ok pax ta juj xin, como jetta' xin, mak wal txel hoq ilonoq, asan ayon hoq jila'. Ta man hoq jila', man hoq jechb'anej junoqxa anima hoq tit najatlaq tu' ka hoq ul kolwaj ok yin ko q'anej. Axka jun mulnajil max tx'oxlay el tinani', watx' wal ta xin, a ta b'ab'el, a ko q'anej ti' b'ab'el chi cha'oni, axka chi yal naq B'alam ton, max cha kaqchikel, mam, aguacateco, entonces a pax tinani' xin laxa ko q'anjob'al, watx' ta xin tol chi ok yip ko q'anej yetoq jun mitx'q'ab'ej mal pojlay el ko nan ko xol jun b'eqanil ti', yuj wal Dios ayex he masanil, yujtol max hex ek' jetoq yin jun wajanil ti'. Yuj wal Dios. Yin junelxa chi jaq' k'apaxoq yuj wal Diosal axka b'ay Comunidad Lingüística Q'anjob'al, yuj wal Dios, yuj hekolwal, axka b'ay La Nueva, la radio de los éxitos, 104.9, San Pedro Soloma. Chi jaq' k'apaxoq yuj wal Diosal axka b'ay Radio Top FM, La Todoterreno, Santa Eulalia. Chi jaq' yuj wal Diosalil b'ay página de La Nieta Jolom Konob', Santa Eulalia. Yuj wal Diosalil axka b'ay licenciado Walter Juárez Francisco, yujtol xkolwaj k'apax ok jetoq, axka k'apaxoq, yuj wal Diosalil k'apaxoq axka b'ay Radio Pancholón, La Internacional, y b'ay Radio Cariñosa, Santa Eulalia. Yujtol a heb' max kolwaj k'apax okoq, yi'on eltoq jun mulnajil ti', axka b'ay xol kaq'eq', yuj wal Dios xin, chi koq'an pax kan ayex, jaq'eq k'al seguir, axka b'ay heb' xkolwaj ok ti' la, kopojeq k'al k'apax eloq, man k'ajnaq kay ti' chi kani, k'amaq, kopojeq eloq, maktxel q'aq'on ok yip, ayon mak on xon mulnaj ok yin, mak on xon kolwaji, b'ay heb' x'i'on b'ey ti' la, jaq'eq ok yip. B'aytal k'al ayon ek'oq, hoq je' k'al ta' koq'anoni. Nani ta mal jila' ay heb' miman anima max ab'oni, kopojeq el xin, yujtol a jun ti' watx'ilaloq yin koti' Q'anjob'al, yuj wal Dios ayex, y kaytu' chi yun lajwi kanoq jun ko miman elaw max ok ti' la, yuj wal Dios ayex he masanil, y tzalojk'ulal, kab' ch'ek' pax jun yayk'ualil ti' la, yuj wal Dios. Yuj wal Dios komasanil. Yuj wal Dios. Yuj wal Dios xin. Jilaj kob'a. Yuj wal Dios. Jaq'oq ko cámara, mak on xol ayokin. Jaq'oq ko cámara. Cámara masanil. Chi ile' kosat. Bueno, kaytu' chi yun xin. Taynaq k'al heb'a, ayin ok hin b'e, ayin ok b'e. Tayne heb'a. Yuj wal Dios. Jile' heb'a, jile', jile'. Ye xin, ye xin. Yuj wal Dios, maya. Bueno. Yuj wal Dios. Tayne heb'a hemasanil, yuj wal Dios, yuxon heyal te' ok heyetoq. Ye. Mayal la' cortar, ¿no? Yuj wal Dios xin. Jile' heb'a. Bueno. Yu. Vaya, voy a cortar. Mayal, ayto. K'am on relto xol kaq'e', ma on relto xol kaq'e'. Mayal lajwi, k'am ti' xtob'el. May lajwi, may lajwi b'ay tu'. Mayal le b'ut ko YouTube. Mayal toje. Ayto, ayto. Ayto okte. Te yetal jun xateq ayin ti' mako. Ayto okoq, ayto okoq, lanan to yeli. Ta wuxi to, ta, ta wuxi no ay kape yal ta xin kan jaq xa wal ta xin ma xin wel tu. Mayal, ma lajwi. Jun rato ay Margarita, jun cha' b'ay lik Juan Carlos, a jun enlace b'ay cha' descargar ko teclado ti'. Xa je' ja' naj tu' yin WhatsApp, yel tu' yin Facebook, alguien más ix ko pojon eloq yel tu' ne. Te xin aj walan ja' xa je' xin. Chi ja' xa ajtoq b'alam, chi je' ko pojon el b'ay masanil anima, b'ay WhatsApp. K'amxa, ayto ok YouTube, k'amxa. K'amxa, mayal lajwi. Ma lajwi. Bueno. Pues, toq ab'i, toq a b'ay masanil chi pojon.